Fakapapau atu kāiga, mālō le noʻaga leia o le kotou kātaki i lenei aso. E aga pē leia la kotou fakatokagaʻi mai foki, kua tou toe fakatasi mai i aluga i Taoa i Nanuʻu i lenei le matāga, e igoa ko le Matapā ki Pulotu. Io, na tou māsau ki ai i nei feituʻu kua sili atu mo se matuʻa o Taoa nei ko Kusito Niuliki, a leia o uiga mo le kauʻā lenei e ʻā takai ia puipui o lenei ia le matāga la. Kua oki atu ona gaʻoi, kua oki ona pena. Kae tupu te liliu mai i lenei le aso la kāiga, talie ko nei iki ona gaʻoi foʻou kua toe fakasoko atu e fai i lenei, e aga pē nei gā fale e tolu kua tuʻu atu i ai, e faiga mālie ke tou māsau ki ai, ti mo le potu lenei o Setefano Pagatele. Fano, mālō faʻi ia kātaki i lenei aso mo te mau faʻi i lenei ia lalatea. Io. Naʻa ki faʻi foki Apolo e te avatu faʻi a le fakafetaʻi o le fakalalatea nei ki le potu lenei ou ki le noʻaga leia o lau kātaki. Mo le fai tuʻula ki tou maʻua o lenei poupou. Io. Setefano, tou mālie foki leia le ma kaku mai matamole kae ke nofo ake i lenei la. O fai pē se ala ko māua la e fia ilo ai ki nei gaʻoi na soko mai i lenei a le lotoʻā e tā tutuʻu atu nei. A leia ko le matapā, matāga lenei i aluga i Taoa ko le Matapā ki Pulotu. Ko nei gā fale e tolu kua toe laga i lenei la, e pati mai la foki ko koe mo se kau tagata na au o fakatuʻu ia nei gā fale la, fakamatala mai muʻa. Mālō Apolo. Ka ki muʻa o saku fakatali atu Apolo ki le koga kua ke fakalavelave mai ki ai, e fia moli atu faʻi muʻa saku fakafetaʻi mo saku fakamālō, saku fakapoipoi mo saku fakaʻapaʻapa ki le mamalu fakafenua o tatou. Fakafala ki ai le kāiga kātoa e aga mai i le lakaga nei. I le fakalavelave Apolo kua ke vesili mai ki ai, uiga mo gā fale nei. Gā fale nei Apolo, ko lenei faʻi a le selevisi lenei e gaʻoi ai ia Petelo, Falake mo le potu lenei o Losio, mo ni alā tugaʻane. Na tuku mai lenei koga la ki le potu lenei o aliki o matou, a leia ke faigaʻi ia ni gā fale nei e tolu. Ko ia na toʻo faʻi aliki tonu ke au matou ni makekela, o ano tā mai ni lakau, tā mai mo ni lau, lenei kua tio e koe Apolo kua tuʻu ai gā fale nei e tolu. Io. Setefano, ti e ko le ā se maʻuiga o nei gā fale e tolu na tuku mai ke kotou aga o fakatuʻu ki lenei matāga la? Ko lenei koga Apolo ke fakalavelave mai ki ai, ko lona maʻuiga kiate au, ko lenei a le kakai o tatou e au mamata i lenei matāga la, pe ko nei fenua matāpule o tatou e kaku mai ki lenei lotoʻā la, e tonu ke lotou au ia i se gāneʻa ke lotou fakamalumalu ai, mānavanava ai, tio ia mo fagu vai la. Io. Ti e ko lona uiga Setefano, e se ko Taoa kātoa ka ko kotou faʻi nei kau tagata, e tauasu fakatasi mo aliki o tatou Taoa nei i lenei fale o kotou e igoa ko fale Polu Lasila. Io, lenei koga Apolo kua ke toe fakalavelave mai ki ai. Ko gaʻoiaga nei na fakasoko faʻi ia e le kau tagata lenei e tauasu fakatasi mo nei aliki nei o matou. Io. Setefano, ti mafai ke ke aga o fakamatala mai foki a le noʻaga o le fakatuʻutuʻu o le fakatuʻu o nei gā fale e tolu la? Ko le fakatuʻutuʻu na fai ki nei a gā fale e tolu la, na matou felogoi mo matou aliki, ke matou ano o tā lakau i tasi aso, tā mai mo ni lau, o aumai tānaki mai, ti matou nā ki leia ake aso lenei o fakatuʻu a nei gā fale e tolu la. O ato matou ki lona oki mālie faʻi. Ko le paki o nei gā fale la Setefano, na fakalogo faʻi ki kotou mo aliki o tatou Taoa, pe ko le paki la faʻi na aumai faʻi mei le selevisi la? Ko koga lenei ke fia ilo ki ai Apolo. Ko paki nei ki nei gā fale la, mei lona loloa mo lona laulasi, ko paki nā na aumai faʻi mei le selevisi la faʻi, o mafai faʻi ke matou mulimuli faʻi ki ai. Io. Ko lenei lona tuʻu la ka o fai la pe lona ato la, ka toe popo lenei lau lenei kua ato ki ai la, ti ko kotou faʻi e toe au faʻi o muliʻi ia ki lona tausi la? Ua naʻa ni e Apolo, ko lenei a lona lagaʻi e matou nei gā fale e tolu la, fakatasi mo le ʻā lenei kua oki la. Ka ki lona soko atu la, ko ia faʻi lenei koi fakafelogoi la o uiga mo lona koga leia ki lona tausi la. Kae kau amanaki foki Setefano, ko nei gaʻoi la kua tuʻu, ti kua fuli mālie foki a le noʻaga o le matāga nei. Kae kau fia ilo atu i lona fakaaogaʻi leia o kotou kakavaʻia la na au ki lenei la, mei le selevisi la kua toka mālie fuli faʻi nā koga la? Ko lenā koga Apolo ke fakalavelave mai ki ai, uiga mo leia le fakaaoga o lenei kavakavaʻia o lenei kau tagata na fakasoko ia nei gaʻoiaga nei. E matala kua oki mai te sia potu i lenei faʻi ia le koga lenei ki le ʻā la. Ka ko lenei koga lenei ki gā fale la, ko ia nei koi fakalogo faʻi lenei kau tagata ki lona fakaoki mai. Koi toe ni iki gaʻoi Setefano ke kotou aga o fai ki lenei matāga o tatou la? Ko lenei koga Apolo ke fakalavelave mai ki ai, ko ia faʻi ia koga ka koi fakalogologo faʻi ki selevisi la. Io. Amanaki Setefano kua fakaokioki faʻi le noʻaga leia o le fia ilo a aku ki gaʻoi nei e kotou aga o fakasoko i le matāga i aluga i Taoa lenei e tā tutuʻu atu ai, a leia e igoa ko le Matapā ki Pulotu. I lou uiga Taoa Setefano, tagata muli o le kolo lenei o tatou, ko se ā sau manatu ki nei fakakaukau kua fakaio le kau aliki, mātuʻa o le kolo lenei o tatou ko Taoa ke fakatuʻu pe ke fakameʻa a lenei gāneʻa la ke i le fenua lenei o tatou la? Mālō Apolo. Ki koga kua ke toe soko mai ki ai Apolo, ko le fakakaukau faʻi e nofo mo au i nei a matāga nei kua tuku mai e potu nei o selevisi, potu nei o aliki o matou, lenei kua sā atu a gaʻoiaga nei kua oki fakasoko. Ka ko mokomoko la faʻi Apolo ke tausi maʻu a nei matāga nei o tatou, talie ko matāga nei ko solo nei o tatou mei le temi muʻa la. Ti e lā aga e maʻua faʻi foki se maʻuli ki fānau. Lā aga e maʻua e musi maʻuli ki soko atu ka la au fānau pe makopuna ki le temi ka au. E fakamālō atu Setefano, mālō faʻi ia le fai fakamatala. Ko lenā kāiga le kātoa atu o le kaku mai leia o fia ilo ki nei gaʻoi kua toe soko mai i aluga i Taoa i lenei matāga e tou tutuʻu atu ai. Fakamālō ki le potu lenei o Setefano Pagatele ki le noʻaga o le fakafīmālie mai o le gaʻoi. Alofa atu, ko e tou toe fakatasi mai ki le aso ka tuʻu mai la.